เดี๋ยวตี้เขาทำนี่กังงังกังงังไม่ตี้กู พี่สำออนมองตาแม่ ไปก็ไป สลับตาให้ สลับตาให้ อย่าไปเอาลุงหันเกิน จังเพียงสลับตาให้เด้ ซุ่มหมูในจานผีเบอร์ถูกรู้ใช่ไหม เราชอบ ตาไปกับว่าสักไปนั่งเลยสิ เอาเมืองต่อ ใช่ใช่นั่นใช่ใช่ คือเด็กเมื่อกี้ไงเราคือเขาเขา มันโหด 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 ตั้งนี้ มันโหด มันโหด มันโหเสีย เนื้อบุก ใช่ใช่ยังเชื่อดีถ้ามันทนอยู่อย่างเดียวจะไปรับ อัน นี้คืออยู่นี่นะ บอกไม่ อันนั้นเขาก็ไปตำมันเนาะ ผมก็เนี่ย ซึ่งผมก็เนี่ย คือต้นนั้นนี่ ต้นน่ะ ซึ่งมันนี่ ของฟ้ามันนี่ นัวนะ โกย โกย ให้เบียดเข้าไปหน่อย ให้จับจะตื่น มันนอนสองวันเตะก็มีที่นี่สิดาเลยว่า ใส่น้ำไม่ปลาเลย ของมันลงหน่อยอะ ใช่ปะ สามปอกเนาะ มันสวยใส่เด้อ มันสวยใส่ มันสวยใส่เด้อ ใส่ด้วย มันจะกล้าเทียมแบบนี้ ใส่ละ แล้วก่อน ไม่หาเอง ก็ปั้น อันเดียว อันนี้ก็ สอนก็ ใช่นี่ นอนหลับนอนนะ นอนกูเลย เตรียมตั้งเลย เตรียมตั้ง เอาตั้งแต่วันนี้ มาฟังกับคำที่เพื่อนเล่าถึงฉัน จอกลอง เซ่ย เซ่ย อันนี้เขาเอ่ย